ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୁହାର। ଆଉ କିନି ଇହାଛିନି କିନି 11 ବାଜିଛେ, 13 ମିନିଟ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ମୁଇଁ ତ କହବାର୍କେ ଗଲେ କିନି ଭଲ୍ ନାଇଁନ। ମତେ ଇଟା ପୁରା ହେଇଗଲାନ, ପାଖାପାଖି ଗୁଟେ ସପ୍ତାହ ଉପରେ ଜର ଥିଲା। ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥି, ଉଠି ନାଇଁ ପାରୁଥି। ମୋର୍ ବେଟିକେ ବି ଜର ଥିଲା ଶ୍ରୀମୟୀକେ, ବେଲେ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଗୁଟା କିଛି ବନେଇ କରି ଛାଡ଼ି ନାଇଁ ପାରୁଥି। ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ରେ ଥାଉନ୍, ଥଣ୍ଡାର ମୌସମ ଅଛେ, ଜାନି କି ସଂକ୍ରାନ୍ତି ନସୁଛେ, ପୁରା ଯେତେକେ ସତର୍କରେ ଥିଲେ ବି। ହେଥିର୍ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଚେହେରା ବି ଦେଖିକି ଜାନଥିବେ କେନ୍ତା ମୁଇଁ ଦିଶଲି ନାଇଁ। ଆଉ ଆଜି କିନି ଚାଲ, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଝନିକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପକାମି, ଗୁଟେ ବବା ସାଙ୍ଗେ, ଯେ କିନି ଆଜକାଲି କିନି ଆମ୍କୁ କିନି କମ୍ ବୟସ୍ ବି ଆମେ ମରିଯାଉଛୁଁ, ସେମାନଙ୍କୁ କିନି ପୁରା 105 ବରଷ୍ ହେଲାନ, ସେମାନେ ଜିଇଁଛନ୍ ତାଲି। ଆଉ କେନ୍ତା ବହି ପଢ଼ି ପାରୁଛନ୍, ଭାଗବତ ପଢ଼ି ପାରୁଛନ୍ ସେମାନେ, ଆଉ ଚଲାବୁଲା କରି ପାରୁଛନ୍, ନିଜେ ଗାଧେଇ ଯାଇ ପାରୁଛନ୍। ତ ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପକାମି। ମତେ ଦେଖ, ଏଇଟା ମୁଇଁ 24 ବରଷ୍ ହେବା ଏଇଟା। ଆଉ ମୁଇଁ ଭଲ୍ସେ ଦେଖି ପାରେ ଭଳିଆ ଝିଲମିଲେଇ ଯାଉଛେ। ତାହାକୁ 105 ବରଷ୍ ହେଲାନ, ସେମାନେ ଦେଖି ପାରୁଛନ୍। ଚାଲ, ମୁଇଁ ତାହାକୁ ଭେଟ୍ ପକାମି ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ। ତାକର୍ ନାତି ନାତିନ୍ କେତେଟା, ତାକର୍ ଛୁଆ ପିଲା କେତେଟା ପଚରାମା, ତାକର୍ ନାଁ କାଣା ଯେ। ଠିକ୍ ଅଛେ ସିନେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଚାଲ ପଚରାମା ବବାକେ, ବବା ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ମା। ଚାଲ, ଆଜିକା ଆମେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ମା, ପଚରାମା ଝନେ ଏନ୍ତା, ବେଶ୍ ବେଲେ ଆମେ 100 ବରଷ୍ ତ ଜିଇବାର୍ କି ଆଜକାଲି ସମୟ ଦିନ ପୁରା ବହୁତ କମ୍ ହେଇଛେ, ମରବାର୍ ତ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ହେ ଯେ। ଆଉ ଜଣେ ବବା ଦେଖ, 100ରୁ ଉପର୍ ହେଲାନ ତାକର୍ ବୟସ। ସେ କେନ୍ତା କରି ଏତ୍କି ବରଷ୍ ତକ୍ ଜିଇଛନ୍, ଆର୍ ସେ ବହି ବି ପଢ଼ି ପାରୁଛନ୍। ଚାଲ, ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ମା। ବବା, ତମେ ଇହାଛିନି କାଁ କରୁଥିଲ? ହାଁ? କାଁ କରୁଥିଲ? କେନେ? ଇହାଛିନି। ଇହାଛିନି ବବା ଗୀତ୍ ଗାଉଥିଲେ, ଗାଇ ସାରିଲେ ନ। ସେ ଶୁନି ନି ପାରନ୍, କମ୍ ଶୁନସନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ତାହାକୁ ପାଖକୁ ବୁଝାବାର୍କେ ପଡୁଛେ। ତୁମର ନାଁ କାଣା? ମୋର୍ ନାଁ ନାଦିଆ ପ୍ରଧାନ। ଆଉ ତୁମର ଛୁଆ ପିଲା? ମୋର୍ ଛୁଆ ପିଲା କହିଲେ, ମୋର୍ ଛୁଆମାନେ କହିଲେ କି ସବୁ? ତୁମରଟା କହ। ମୋରଟା ପାଞ୍ଚଟା, ଟୁକେଲ୍ ତିନିଟା, ପିଲା ଯୋଡ଼େ ମୋର୍। ଆର୍ ଇଛେନକା ମୋର୍ ପୁଅ ମାନକର୍ ଛୁଆ ପୁତା, ମୋର୍ ନାତି ନାତୁନ୍ ମାନେ 18ଟା। ତମର ନାତି ନାତେନ୍? ହଁ। ଆର୍ ତାକର୍ ଛୁଆ ପୁତା ହେଲାନ? ଆର୍ ସେ ମୋର୍ ବଡ଼ ପୁଅ ଆର୍ ବଡ଼ି ଝି ମାନକର୍ ସେମାନେ 10ଟା। ତାକର୍ ଛୁଆ ପିଲା ଫେର୍ ହେଲାନ? ହଁ। ତୁମେ କେତେ ପଢ଼ିଛ? ହେଁ? କେତେ ପଢ଼ିଛ ତୁମେ? ଖାଲି 6 ମାସ୍ ପଢ଼ିଛେ। ବେଲେ ଏକ ପଢ଼ିଛ? ହଁ। ଏକରେ ଖାଲି 6 ମାସ୍ ପଢ଼ିଛ? 6 ମାସ୍ ଖାଲି ପଢ଼ିଛେ ଯେ, 6 ମାସେ ବର୍ଣ୍ଣବୋଧ ସାରିଲି। ବର୍ଣ୍ଣବୋଧ ସାରିଲେ ଆର୍ ନାଇଁ ପଢ଼ି ନା। ସେଥିରେ ଘରେ ଗୀତ୍ ଗାଇଲି ତ। ସେବେଲେ ସେ ମାଷ୍ଟର ଗୀତ୍ ବହି ଦେବା ବର୍ଷେକେ, ଯେ ପୁରକେ ଧ୍ୟାନ ଦେବ। ବେଲେ ତମେ ବହି ପଢ଼ି ପାରୁଛ? ହଁ। ବେଲେ ବହିକା ପଢ଼େଇ କରି ଶୁନେଇ ଦିଅ ଆମର ଦର୍ଶକ। ସବୁ ବହି ପତ୍ର ଯାହା କିଛି ସବୁ ପଢ଼ୁଛେ। ଚଲାବୁଲା କରି ପାରୁଛ? ହାଁ? ଚଲାବୁଲା କରି ପାରୁଛ କେ? ଚାଲି ଚୁଲା ପାରୁଛ କେ? ହଁ। ତମକୁ କେତେ ବରଷ ହେଲାନ? ମତେ 5, କାର୍ତ୍ତିକ ମଗଶିର ହେଇଗଲେ 5 ପୁରି ଯିବା। କେତେ, 5? ମାତ୍ର 5 କି 105? 100। 105 ହେବା। ବେଲେ ଏ ବହି ପଦେ ଗାଇ କରି ଶୁନେଇ ଦିଅ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ। ହାଁ? ବହି ପଦେ ଗାଇ କରି ଶୁନେଇ ଦିଅ। ହଁ। ଏ ବହିକା ପଢ଼ି ଦିଅ, ଶୁନବେ। ହାଁ? ଏ ବହିକା ପଢ଼ି ଦିଅ, ଏଇଟା ପଢ଼ି ଦିଅ, ଶୁନବେ। ହେଇ ପଢ଼ ନାଇଁ। ହଁ, ବୁନ୍ଦେ ପଢ଼ି ଦିଅ। ଏ କାସରଟା ପଢୁଛ, କହିଦିଅ। ହାଁ? ଏଟା କାଣା ଇ ପଢୁଛ, କହିଦିଅ। ଏଟା କାଁ ବହି ପଢୁଛ? ଏ ଗୋପଲୀଲା। ଗୋପଲୀଲା? ହଁ। ବେଲେ ଏଟା ଭାଗବତ? ହଁ। ଭାଗବତ। ପଦେ ପଢ଼ି ଦିଅ, ଶୁନବେ ଆମର ଦର୍ଶକ ମାନେ। ଏଟା ଦର୍ଶନ ଗୋପଲୀଲା। ପଢ଼ି ଦିଅ ପଦେ, ଛୋଟ ପଦେ ଗୋଟେ ପଢ଼ି ଦିଅ। ହାଁ? ଛୋଟ ପଦ ଗୋଟେ ପଢ଼ି ଦିଅ, ଶୁନବେ। ଇତରଟା ପଢ଼ି ଦିଅ ପଦେ। ହାଁ? ତମର ବହିଟା ପଦେ ପଢ଼ି ଦିଅ, ଶୁନବେ। ଇଟା ପଢ଼ଲେ କେଁ? ପଢ଼ିଦିଅ। ବୁନ୍ଦେ ପଢ଼ିଦିଅ। ହାଁ? ବୁନ୍ଦେ ପଢ଼ିଦିଅ। ଶପଥ ଖମ୍ବେ ଧନୁ ଦେବୀ ବାଜଇ ମଙ୍ଗଳ ମୋହରେ, ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଘଣ୍ଟି ବେଦୀ ହୋଲେ, ଲମ୍ବଇ ମୁକ୍ତା ମାଲେ ମାଲେ, ଦେବୀ ଗୋ ବନ୍ଦନେ, ଇନ୍ଦ୍ର ଗଣ ଗଣେ, ବାଜଇ ବୀର ନାଦ, ଏକ ସମ୍ବଳ, ଅନେକ ଦେଶୁ ରାଜାମାନେ, ମେଲିଲେ କଂସର ଭୁବନେ, ଧନ ଦେଖନ୍ତି ନର ନାରୀ, ଯେ ଯାର ଅଳଙ୍କାର ଭରି, ଆନନ୍ଦେ ହୋଇ ଯୂଥ ଯୂଥ, ଚାଲନ୍ତି ମଥୁରାର ପଥ, ରଜନୀ ଦିଶେ ନାରୀ ଦିଅନ୍ତି ହୁଳହୁଳି, ମେଲିଲେ ରାମ ବନମାଳୀ, ପ୍ରହରୀ ଧନୁ ଘୋରି ରହି, ଭିତରେ ନ ଦିଅନ୍ତି ଯାଇ, କୃଷ୍ଣ କହନ୍ତି ଛାଡ଼ ଜଣାଇଲେ, ତେବେ ଛାଡ଼ିବୁ ତୁମେ ବୋଲେ, ତେଣେ କହିଲେ ଦାମୋଦର, ଆମର ପାଇ ଧନୁ ଘୋର, ରାଜା ଓ କୁଳପତି ଆଏ, ଆମକୁ ଅସହ୍ୟ ନାହିଁ, ଆମର ପାଇଁ କି ଉତ୍ସବ, ପତି କହନ୍ତି ପଦ୍ମନାଭ, ପ୍ରହରୀ ନ ଛାଡ଼ନ୍ତି ଦ୍ୱାର, ଆଗ ହୋଇଲେ ଅଲଦର, ଦେଖି ଦେଖି ଚଳିଲେ ଆସି ଲୋକେ, କୋପେ ଚାହାନ୍ତି ବେଦୀ ପାଖେ। ଦେଖୁନ୍, ବିନା ଚଷମାରେ ପୁରା ଗାଇ ପାରୁଛନ୍ ବବା। ଆଗୁ 40 ବରଷ ନି ହେଇଥିବା ତେଲେ ଆମ୍କୁ ଚଷମା ଲାଗୁଛେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି, ହେଲେ ବବା ସାଦା ସାଦା ଗାଉଛନ୍। ଯେନ୍ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ କିନି ଭିଡ଼ିଓକେ କିନି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ, ସେୟାର କରିଦେବେ, ଆର୍ ପାଖେ କିନି ଘଣ୍ଟି ଅଛି, ଦବେଇ ଦେବେ। ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଛାଡ଼ଲେ କିନି ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖକେ ଯିବା। ପ୍ଲିଜ୍, ପ୍ଲିଜ୍, ବବାର ଲାଗି କିନି ସେୟାର କରିଦେବେ। ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ ପ୍ଲିଜ୍। ଦେଖ, ବବାକେ ପୁରା 105 ବରଷ ହେଇଯିବା ଇଟା, ଇ ମଗଶିର ମାସ ଆସିଲେ। କଟାକ୍ଷେ ଚାହିଁ ଗୁଣ ଟଙ୍କାରୀ ନାଦ କରି, ଚକ୍ଷଣେ କର୍ଣ୍ଣ ଯାଇ ଟାଣେ। ଦେଖ ଏଟା ବବା। ପୁରା ଦେଖି ପାରୁଛ ନା ଗୋ ବବା? ହଁ। ଖାନା ପିନା କେନ୍ତା କରୁଛ? କରି ପାରୁଛ ଖାନା ପିନା? ଖାବାରଟା କେନ୍ତା କରୁଛ? ବବା ଶୁନି ନି ପାରନ୍ ବେଲେ, ବେଶୀ ଶୁନି ନି ପାରବାର୍ ନେ ଏବେ ଆରୁ। ଖାନା ପିନା କରୁଛ କି ନି? ହେଁ? ଖାବାରଟା ଖାଉଛ କି ନି? କାଣା? ଭାତ ପଖାଲ। ଖାଉଛେଁ। ଖାଇ ପାରୁଛ? ହଁ। ବବା ଚଲାବୁଲା ବି କରି ପାରୁଛନ୍, ନିଜେ ଗାଧି ଯାଇ ପାରୁଛନ୍, ସବୁ କରି ପାରୁଛନ୍। ଦେଖ, 105 ବରଷ ହେଲାନ ବୋଲିକରି କହି ନି ପାର। ଚାଲ, ଆମେ ଇହାଛିନିନ ରଖୁଛୁ।